Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua uiina he Ekalesia Aai o Niue i Samoa e Ekalesia Kerisiano Niue, ke o atu ai ke he tuaga he 150 tau he fakatū ai e fale tapu ki ai. Tupetupe e falu a tau pule ke he tau fale tali fenoga he motu, ha ko e falu a tau tukuhau foou ne kua amanaki ki ai, mo e kua fakatū ai e lautolu taha matakau foou. Kamata hūhū ai e falu a tau mamatua ke he tau fakaholoaga ati tupe he tau aoga, mo e fanoaga he tau tupe. Kua fai uiina e Ekalesia Niue kua moua ke lata mo e fakafiafiaaga he tuaga he 150 e tau he fakatū ai e fale tapu he Aai o Niue i Samoa. Ko e maaga ko Aai o Niue, ne kua foaki ai he Fakatufono Samoa e vala kelekele ke lata mo e tau Niue ne kua o atu ai ke fakaako ki ai, mo fai matakavi foki a lautolu ke nonofo ki ai. Ko e talahauaga ne kua pehē mai, ko e fale tapu nei ne fakatū ai he tau akoako ne kua o atu mo e fakaako ai ki Samoa. Ka ko e taha puhala foki hanei ne kua maeke ai ke fakamalolō aki e tau fakafetuiaga he Ekalesia Niue mo e Ekalesia i Samoa. Ha kua moua mai e uiina, kua fai onoonoaga e Ekalesia Kerisiano Niue he magaaho nei ke kumi puhala ke fakamooli e manako ke kau fakalataha ke he tau fakafiafiaaga ia. O atu ai a mautolu mo e fakatutala ai mo ia e Pelesiteni he Ekalesia Niue, ko Reverend Vili Viviani. He tau kumikumiaga, kua tā atu foki e tau fakailoaaga he tau ekalesia takitaha ha tautolu he Ekalesia Kerisiano takitaha ha tautolu he motu nei ko Niue, mo e manako ke iloa mai ko hai e tau tagata he motu nei, po ke tau ekalesia kua matutaki ke he tau higoa ia, ke he tau magafaoa ia ne ta mai he ekalesia ia e tau higoa toko 14 e akoako. Ti kua moua taha e faoa ne o atu fakahikuhiku, liga masete tokovalu he magaaho nei magafaoa kua moua mai he tau higoa ia ne fakafano mai, ka ko e falu higoa, nonofo pouli agaia ni he magaaho nei ko hai ka tukituki mai, po ke fakailoa mai he tau magafaoa ke pehē ko lautolu. Ko e manako ha lautolu ne kua fakafano mai e uiina ke moua ai e tau numela tagata to hoko atu ai ke he mahina ha Iulai. Ka ko e manako he Ekalesia Niue ke moua e puhala ke o atu ai ki Samoa, mo e kua fita he fakagahua ai taha e ofisa gahua he komiti fakatonu ke kumikumi fakamua mo e kumikumi fakamakutu atu ke he tau puhala ka o atu ai. Kumikumi, po ke maeke nakai e vakalele ke hau hako ki Niue, ti ta hifo mo e tau matakainaga ia ki Samoa, ti pihia ni ka liuaki mai ke he taha e faahi tapu. Ka e pehē mai e, e taha ni vakalele, kumikumi mo e numela, fakapiki aki e tohi, ti ta age ke lata foki mo e ha lautolu a kumi atu ke he vakalele Air New Zealand ke he magaaho nei fakaaoga e tautolu. Ti pihia falu a kumikumiaga, ka e nākai la fai fakakatoatoaga kua mooli, ka e tuku age tuai ke he magaaho nei, ke ua e faahi tapu, ke tolu e faahi tapu, ke moua mafiti mai e tau higoa ha lautolu ne manako ke o atu. Amaamanaki a mautolu ke fakakatoatoa e tau faahi tapu i mua e numela ke o atu ai ki Samoa. Kaeke ni kua nākai o tatai mo e tau fakatokatokaaga, he uta ni ka ha he faoa ne fahia ke o atu he hala mamao. Niue, Okalana, Samoa. Ka e kua mau tuai falu, pete ni he o he hala mamao ia, hoko agaia a lautolu he o atu. Ko e taha mena foki ne kua lali ai he magaaho nei ke kumikumi atu ai e tau magafaoa mo e tau matakainaga ne tutupu mai he tau akoako ne o atu ai ki Samoa, ke o atu kau fakalataha mo e fenoga ke he mahina Novema. Nākai ni ko lautolu ia ka e hafagi atu foki ke he tau hukui ekalesia ne kua manako ke o atu he fenoga. Kua eke e fenoga nei mo taha puhala ke liu fakamanatu e mahuiga, ke liu onoono ai ke he tau fakafetuiaga mo e tau matutakiaga ke fakamalolō mo e felagomataiaki ni e tau matakainaga ne kua o atu he lotu nei i Samoa, pihia foki mo tautolu i Niue. Ko e onoonoaga foki he Ekalesia Niue, nākai ni ke he Ekalesia nei, ka e liu ke lali ke matutaki e tau fakafetuiaga he vahā ia ne ta mai he tau tupuna he vahā ia, mai Ekalesia Kerisiano Samoa, po ke fai lagomataiaga nakai e Ekalesia Samoa, ke lagomatai aki e holoaga he tau gahua he Ekalesia Niue. Tuga ni he talaga e Millennium Hall he Ekalesia, lahi foki e lagomataiaga ha tau Pago Pago, tau Niue ne nofo i Pago Pago, ti pihia foki ke he tau matakainaga Niue ne nofo i Samoa tuga e maaga nei kua manako mai ke o age pau ke he tau Niue ke fakaaue ki mua he Atua, ha ko e tau mamatua nei ne kamata e Ekalesia. Ti holo mai agaia ke hoko mai ke he magaaho nei. Ko e tau fakafiafiaaga kua amanaki ke fakahoko ai ke he mahina ha Novema. Taha e matakau foou ne kua fakatū ai ke lata mo e tau pisinisi fale tali fenoga he motu. Ko e faahi tapu kua mole atu ne fakahoko e taha fonoaga, ha kua fai manatu tupetupe ke he falu tau amanakiaga ke lata mo e tau tukuhau foou he fakatufono. Talahau ai e ia e Pelesiteni he matakau foou nei ko Avi Rubin, ko e manako ke moua taha puhala ke fai leo ai a lautolu e tau pule ke he tau fale tali fenoga, ke fakakite e tau manatu kaeke kua nākai tū hagahaga mitaki falu tau fakatokaaga. Kua logona tala ai foki a lautolu mo e ha ha i ai e tau manatu tuahā ke he tau tukuhau ne kua taute he faahi gahua tānaki tupe, ka kua fakamooli mai to fakagahua la ke he mahina ha Apelila 2017. Ko e matakau nei foki kua maeke ai ke moua ai e agaaga kau fakalataha he tau pisinisi kua onoono fakamahao ni ke foaki atu e tau fale ke lata mo e tau tagata fenoga evaeva mai ke he motu. Talahau e Avi, ko e falu a tau matakupu ne kua fita ni he onoono a lautolu ki ai, ko e tukuhau ka malikiti hake ke he malē vakalele, tau tukuhau foou ne fakahigoa ai ko e bed tax, tau hikiaga ke he tau fakaholoaga ke he kupega hila ne kua amanaki ai ke totogi, pihia foki mo e tau manu kulī ne fa tutuli ai e tau tagata fenoga evaeva. Ko e tau mena pehē nei ne kua maeke ai ke kitia ko e tau faahi gahua fē ne kua lata ke ō atu mo e fakakite manatu ki ai. Ko lautolu ne kua vili ai mo e fifili ai ke nonofo ki loto he komiti nei, ko ia e takitaki ko Avi Rubin, ko e haana a hagai ko Simon Jackson mai he Scenic Matavai, ko ia e leveki tupe ko Teresa Scott mai he Namukulu Cottages. Tohi kupu ko Ilona mai he Anaiki Motels, mo e taha foki ke komiti lagomatai ko Laga Lavini. Ko e onoonoaga he magaaho nei, ke fakatū fakamitaki e matakau, ke maeke ke ō atu ai mo e fakatutala mo e tau hukui he fakatufono, ne kua fakatokatoka e tau tukuhau, mo e tau lala matafakatufono foki, ke maeke ke fakagahua ai e tau tukuhau foou he tau ka hau. Kua fai manatu tupetupe falu a tau mamatua ke he tau fakaholoaga ati tupe ke he tau aoga, mua atu kaeke kua fakatumau, mo e tauhele atu ai ke he falu tau gahua foki. Ko e faahi tapu kua mole atu ne taute he aoga tau fanau ikiiki e taha feua tutuli tupe, ke lata mo e tau taute sipote he tau fanau, ka e hūhū falu a tau mamatua ko fē falu he tau tupe ne kua moua ai ke he tau kua mole atu. Ke he tau kua mole ne kua taha foki e aho makete ne kua fakatoka ai ke ati tupe, mo e tau koloa ke fakakoloa ke he fale aoga foou. Kua lahi e fiafia ha kua fakailoa ai he fakatufono, ko e mo e foaki atu ai mo e fakakoloa foki e lautolu, mai he tau tupe he fakatufono, ati kua hiki ai e tau fakatokaaga ke lata mo e tau tupe ne kua ati ai he aoga. Kua fakatutala mo ia e ulu aoga, mo e fakamaama fakamitaki e ia e tau fakaholoaga mo e tau puhala ne kua taute ai he aoga e tau fekau pehē nei. Ko e tau matua ni ne manako he aho kua mole, ai la putoia oti e tau fanau mo e tau mamatua. Ka e ha i ai falu mamatua kua totogi ha lautolu a tau fanau a tau taute sipote, ka e ō mai a lautolu mo e lagomatai e matakau. Ti ko e tau matakau he faahi tapu kua mole ne taute e tau makete ko e matakau ha Tufu, matakau ha Paeku, mo e matakau ha Malau. So ko e tau tupe ia fano oti ni ke he tau tauteaga he tau fanau. Fano oti foki ni, kaeke fai vala ne toe, to fakaaoga mai he tau faiaoga ke fakatau aki e tau tama mena ikiiki ke fakatau tonu aki a lautolu he aho sipote, tuga e tau lupo vai inu, po ke tau fua fuluti. Ko e tau makete mai fakamua, ha i ai ni e tau fakaaogaaga, ha i ai e tau fakamoleaga ke he tau faiaoga. Ka manako e matua ka ha i ai, finatu ni a ia ke hūhū ke he tau faiaoga ka e ha i ai e putuaga tupe. Ko e tau kua mole ne taute e mautolu e taha makete lahi, ti ko e moleaga he tau tupe, fakamole ni ke he tau fanau, falu a vahega fakatau e lautolu e tau taute uniform ke lata mo e tau fanau, falu a vahega tuga e tau nei, totogi aki e tau taute sipote he falu fanau. Falu a vahega fakaaoga ke he tau pepa, ko e tau mena ke lata mo e poko aoga, mo e tau mena ne hau ko e listening post. Ti ha i ai e tau fakamoleaga ke he tau tupe, fakamau hifo oti e mautolu, nākai fai mena ne kua kehe ai, fakamau hifo oti e tau faiaoga ke he ha lautolu a tau pepa, e tau fakamoleaga he tau tupe ia he tau fanau, ti mole ni ke he tau fanau. Talahau e Mrs Tukuitonga, ne fakamau hifo e tau koloa mo e tau mena ne kua fakamole ki ai, mo e igatia foki e tau faiaoga mo e fakafano atu e tau tohi he tau pepa takitaha, mo e kua fakaatā ai he tau mamatua, kaeke kua manako fakalaulahiaga, hagaao ia ke he fakamoleaga he tau tupe. Kaeke ke ō mai ke he tau faiaoga, ha i ai e lautolu e tau fakamoleaga he tau tupe, ti maeke e tau faiaoga ke fakakite age ki a lautolu, maeke foki ni he aoga ke tufatufa e tau laupepa, ke kitia he tau mamatua ne mole pehē e tau tupe he tau fanau. Ka e nākai maeke e faiaoga ke fakaaoga tokotaha po ke taaki mai tokotaha e tupe ia, ha i ai e matakau ke onoono ki ai mo e ha i ai foki ni e tau fonoaga he tau faiaoga mo e tau fanau, ha mautolu a tau fakatutalaaga ha ke he fakamoleaga he tau tupe. Ko e tau fakaholoaga pehē nei ne kua talahau mai kua taute ai ke lali ke lagomatai atu ki a lautolu ne kua nākai fahia ke fakatau e tau taute sipote he tau fanau, ke maeke ia lautolu ke ta mai falu a tau koloa ke fakafua, ke moua ke he tupe ia. Ko e tau feua sipote he aoga he tau fanau ikiiki, kua fakaholo atu tuai ke taute ai ke he kuata ke 2 aki. Fakaoti mai hinei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, mo e kia feleveia ke he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.